မႂ်ႇသုင် ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၶႃႈႁဝ်းလႆႈမႃးႁွတ်ႈထိုင် ၼၶွၼ်းပထူမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ ပဵၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈ တေၶိုၼ်ႈလႄႇတူၺ်း ဝတ်ႉလူင် ၸေႇတီႇလူင် ၼၶွၼ်းပထူမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆၶႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း တၢင်းလင်ၼႆႉၶႃႈ တေပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈၵႂႃႇမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း မႃးတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈ။ တီႈဢၼ်ပဵၼ်တၢင်းလင်ၶႃႈႁဝ်းၼႆႉ သမ်ႉတေပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈမႃးမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတၢင်းၼႆႉ သမ်ႉတေပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈမႃး ၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၶီႇလူတ်ႉၶဝ်ႈမႃးတၢင်းၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မႃးတူၺ်းၸွမ်းၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈ ဝႃႈမီးသင်လၢႆလၢႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈ မႃးၸွမ်းၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႂ်ႇယူႇလူး။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းၸွမ်းၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈတၢင်းၼႂ်းမၼ်း တေမီးသင်လၢႆလၢႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်းၼႆႉ ႁၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈ။ တၢင်းလင်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၵွင်းမူးလူင် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း တူၺ်းၸွမ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း တေလႆႈႁၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း လႆႈႁၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈ တေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း ၶဝ်ႈၵႂႃႇလႄႇတူၺ်း တၢင်းၼႂ်းမၼ်း ၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင် ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်းၶႃႈ။ ၶႃႈ တေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း မႃးလႄႇတူၺ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ တီႈႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်ႈမႃး ၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးႁွတ်ႈၼိူဝ်ၼႆႉယဝ်ႉၼႆ တေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း ပႆၵႂႃႇလႄႇတူၺ်း ႁႃႉ တီႈၼႆႈၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၵတ်းလီယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း ႁဝ်းၶႃႈမႃးယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၶိုၼ်ႈမႃးႁၼ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း ႁၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၽွင်းမိူဝ်ႈပိူၼ်ႈပႆၵႂႃႇပႆမႃး လႄႇတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလႄႇၵႃႈၼႆႉသေ တေမီးၵူၼ်းပႆၵႂႃႇပႆမႃး တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈတေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း တူၺ်းၵႂႃႇၶိုၼ်း တီႈၼိူဝ်ၵွင်းမူးလူင်ၼႆႉ ၼႆၶႃႈ။ တီႈၼႆႈ တေပဵၼ်ၵွင်းမူးလူင် ၼၶွၼ်းပထူမ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈလႆႈမႃးႁွတ်ႈၼႂ်းဝၢင်းၵွင်းမူး ၼၶွၼ်းပထူမ်ၼႆႉ ဢူၺ်းၵေႃႉတူၺ်းၵႂႃႇ တၢင်းၼိူဝ်မၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း တေလႆႈႁၼ်သူယႂ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်မွၵ်ႇၵုမ်ႈႁၢင်ႈလီဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ တီႈဢၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း ႁၼ်ယူႇတၢင်းလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တၢင်းၶဝ်ႈမႃးမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်တၢင်းၼႃႈၵျွင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေၵျွင်းပဵၼ်တၢင်းၼႃႈၵွင်းမူး ၼႆၶႃႈ။ တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ သမ်ႉႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်ႈမႃးသေ ႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇဝႆႈ တၢင်းၼႂ်းၼႆႉလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူၺ်းၵေႃႉႁဝ်း တၢင်းၼႂ်းၼႆႉတႄႉ ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမၼ်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇပၼ်ထၢႆႇ ၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈတေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် လႄႇၵႂႃႇတၢင်းႁိမ်းႁွမ်းၼႆႉသေ တေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ပႆၶဝ်ႈၵႂႃႇလႄႇ တၢင်းၼႂ်းမၼ်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းႁူးၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈတေၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် မႃးတူၺ်းၸွမ်းၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႈမၼ်းမီးသင်ႁိုဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉသမ်ႉတေပဵၼ် တီႈဢၼ်မႃးၸွမ်းၶႃႈႁဝ်း ၼႆၶႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇၸူပ်းဢမ်ႇသဵင်ႁင် ၼႆၶႃႈ။ ယုမ်ႇဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ ယုမ်ႇဢဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းၼႆႉယဝ်ႉၼႆ တေဢွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် တူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈတေႁဵတ်းမိူၼ်ၵၼ်မူတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းၼႃႈ တၢင်းတူၵ်း တၢင်းဢွၵ်ႇ တၢင်းႁွင်ႇ တၢင်းၸၢၼ်း တေႁဵတ်းမိူၼ်ၵၼ်မူတ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈသီမၼ်းမိူၼ်ၵၼ်မူတ်း ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေထၢႆႇၵႂႃႇတၢင်းၼိူဝ်မၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်ၶႃႈမႃးယူႇတၢင်းၼႆႉသေ ထၢႆႇၵႂႃႇလႆႈတၢင်းၼိူဝ်မၼ်း ၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တီႈၵွင်းမူးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈသူယႂ်ႇတႄႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းၼႂ်းမၼ်း ၼႆၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။